Ya Allah, jadi lawan pun kamu nyo. Ya Allah, itu. Tadi aku liat kemas. Tak malu aku liat. Oh, ya Allah. Oh. Sini jadi. Astagfirullahaladzim. Kemarin kan dari sini. Iya, ini mentok, dia cak muter lagi. Oh. Astagfirullahaladzim. Iya. Cak tadi kan cak ini, Kak, yang tadi ditahan cak ini kan. Oh, dengan lembut La ilaha illallah. Ah. Anak bu. Astagfirullahaladzim. Iya, nah. Tolong kamu ya, Bur. Salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Biar cepet pacak. Cak tadi kakak jenguk dewek, jenguk video tadi. Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mati aku, ya Allah. Akbar. Iya, katek. Tadi kan dijenguk ini bukan. Kamu dulu. Jalan kayak kamu. Jujur kayak Hello, Makmur. Allah Akbar. Allah. Oh, Makmur. Hello, Makmur. Goyang dia, Makmur. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Ah. La ilaha illallah, Bur. Berat. Ya Allah. Ah. Allah. Bur. Ah, majunya ke miring ya, sini. Aduh, aduh, Bur, sakit. Agak aku diserodok lagi dah. Aduh, Bur, sakit, Bur. Ya, lalu, Bur. Atut, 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 atut. Allah Akbar. Lari, lari, lari. Allah. Oh, ya, Bur. Isra lu, Bur, kau. Hah? Isra lu, Bur, lagi. Apa? Ya, lalu, Bur. Isra lu, aku. Kakek dewek yang rasoke lemaknya. Lemak dan bae, lurus lagi. Allah. Waduh. Cepet sepuh. Iya. Astagfirullahaladzim. Jangan nunggu age-age. Tapi kalau dak dipaksoke yuk dak maju. Bener, memang. Kita dewek dak maju. Iya, iya. Denger omongan Pak Pui, denger memang. Alhamdulillah. Iya, denger dia. Alhamdulillah. Segak dulu hati. Heeh. Ini dak dari yang ngomong waktu dia agak cak mano kemarin, dia sikok omongan Pak Pui tu yang lemak, dia cerita semalam dengan aku kan. Kata Pak Pui nyo, "Mak Mami, kalu apa, dak katik yang nak marah jugo." Nah, yang waktu dia itu kan cerita kan. Nah, itu bahasa tu dak pernah ditemu memang Pak Pui. Sebanyak ustaz, kiai besak dak pernah ketemu. Oh. Yang bahasa Mak Pui kan dikit. Cuman lemak. Itulah. Dikit lengket. Cepet dimengerti, iyo. Bahasanya, iyo, bahasa dikit tapi kemano-mano itu dak, kemano-mano. Nama itu cuma. Jadi apa, ngapo? Dia ngocok kita, dak apa makan apa tu, bahasa tu dikit itu. Nah, itu dak lah intinyo. Lemak, oh iyo. Cubolah kalu ketemu cak kemarin jago. Sudah sembuh dah. Iyo, cuman alhamdulillah. Alhamdulillah, masih diketemukan. Masih diketemukan. Prosesnya bae yang agak panjang. Cuman dia nengah itu lemah. Eh, dia memang aku juga nengah. Oh iya bener memang. Baik gitu. Ke dalam. Masuk. Tidak dia cerita. Oh, aku kemarin tak tahu lah, mana budak ibu pening. Iya, iya. Aku ini. Utak-utak anu utak. Bener. Kata-katanya diterima oleh akal, dimasuk di hati. Iya, bener. Heeh. Jadi, Ini kan Sri Krishna. Sri Krishna kan tentang kebenaran dia mulai keluar kau. Nempel, nempel, nempel. Aduh. Makan kanak Allah kan. Itulah dikatake Rhoma Irama, ceramah melalui lagu. Aman Pak Trap, Ustadz Puryadi, ceramah melalui urut. Pengobatan. Jadi ustadz yang idak kejingok. Bener. Dak, jingok jenggot. Iya, iya, jangan. Iya. Ai banyak bidadari nyangkut. Iyalah. Tapi untuk saat ini nyingkir dulu. Iya. Sikok dulu bidadari. Iya. Ratunya. Oh iya. Aku bidadari yang lain. Makanya aku ngajak dia tu. Iyalah, kalau aku tolinyo. Kalau sudah dirayu aku ngeri, masya Allah. Hau, hau. Nomor wahid. Ah, itu. Keluar biji bunga matahari. Tuing, tuing. Kalau wanita itu kan. Wong keluar lop-lop ya biji bunga matahari keluar. Di dalam agama itu kan wanita itu kan racun, iya, racun dunia. Tapi laki-laki itu racun agama. Oh iya, betul, betul, betul. Timbang balik. Balik. Ya Allah. Nah, kan mudah-mudahan kan hati dia dak lagi marahi wong, dak lagi ngatoi wong, buyan, nopo dak lagi kan. Alhamdulillah. Berubah ya. Perilakunya berubah. Mudah-mudahan perilakunya berubah. Allah tu menjauh seorang hamba tu bukan berarti Allah tu benci. Sayang. Sayang sama kita. Di mano nikmat kita selamo ini kita syukuri kan. Selamo kita sehat kan, mano pernah kita, "Alhamdulillah, aku sehat." Dak pernah kita kayak gitu. Iya kan? Lupo. Seharusnya begitu melek mato, ya dak ya? Melek mato. Di saat lagi sakit baru, kemano nikmat kita yang selamo ini dikasih tu, nah? Balik ke diri. Balik ke diri. Mangko masih nak marah. Masih nak ini. Kita balik, balik ke diri. Fabiayyi alai rabbikuma tukadziban kan? Nanti nikmat yang mana lagi yang nak dustai? Dustai di Allah tu kan? Surat Ar-Rahman. Dah jelas. Fabiayyi alai rabbikuma tukadziban itu. Kalau kita kufur, nah, aja pernah sakit tadi. Sangat pedih. Cuma kadang-kadang kita lah tahu juga ya, perlu belajar sih. Kadang-kadang ada lalai juga. Ya Allah. Itu kan lebih kuat menggoda manusia itu. Bukan lagi. Makin tingginya pohon, makin deras angin. Iya, benar. Makin rendah pohon itu mana terasa lagi anginnya. Ai, keroconyo bae lewat ya. Itu tergantung itulah perilaku mereka masing-masing ya dak ya, ya. Kadang-kadang statusnya, maaf ngomong, statusnya tinggi, ilmu agamanya pinter, segala macam. Akhlaknya itu belum tahu. Tidak dipakai. Kadang-kadang orang kebanyakan untuk mentola, orang untuk mentola. Lihat perkataannya, jangan kau lihat siapa yang berkata. Untuk mentola tadi kan, kalau kiai kan pasti kita dengar. Ya, karena apa? Dia panutan. Ya kan? Karena kan katanya bagus. Tapi kalau wong pemabuk, kalau kata-kata yang bagus, boleh kita ambek istilahnya itu. Kalau itu kalimatnya bagus, benar. Iya, walaupun dia pemabuk. Apa dia pemabuk? Apa sekalipun tukang beca kan? Sekalipun ya tukang beca. Kadang, tapi kadang manusia ni salah. Kebanyakan tahu lagi mabuk. Omongan wong yang ini baru. Dijingok dulu ai kiai, nah, didengerinnya nian. Yang sikok ini juga pemabuk. Padahal dia ngomong sama bener. Alah, kau be mabok. Nah, lagi dah, katanya. Padahal bukan cak itu. Ada Tuhan di diri manusia ya. Jadi kita yang pikiran. Cuma kadang-kadang kita manusia itu tingkah lakunya aneh itu karena ada gerakan dari Maha Kuasa. Iyalah. Ibarat dalang itu kan, perwayangan itu ada dalangnya. Skenarionya siapa kan? Film be sinetron skenarionya. Kalau dak katik skenarionya, dia acak-acakan. Bener.